E kill two people for America. Your fellow human being to take make money just because of say you want. Hello, my beautiful people. Welcome to Naija Daughter TV. Yes, Naija Daughter TV. Yes, why I just serious, you know. You know when you hear some news, you don't need to smile. You don't need to, you know, you just go straight to the news. We get two news from our Africa people. One happen from America, na our Africa sister. One happen from Africa, na still our Africa sister, Cameroon. The two news na Cameroon. One wey happen for America, I no sit down. I stand wey I put my knee for top of my chair. One wey happen for America, this our sister or our lady, e kill two people for America. E say dem make she lose her job. Dem frustrate her. That is why she use gun to kill these two people. Then she now try to escape. You kill person, my sister. You wan escape, no be Africa o. This one na Western world. Wey everything dey happen, dey work. You kill person finish, you wan run go where? You wan come go Cameroon abi go Africa? You no even think how you wan take dey survive over there. You no even think of the people. I know say wetin dem do, the people wey you kill, no be the right thing. You understand? But wetin you do, na you come do the worst. Killing is not the right thing. You report to police, then you leave everything for God. Some things we just need to leave everything for God. Now you just kill two people, then you dey go jail. Plus the frustrate, wey you say dem frustrate you, times 100. Abeg, if you dey look this channel and you for there, person hurt you, person frustrate you, please no carry law for your hand. Give am to government. If government no handle am, handle am to God. God Almighty will fight your battle. You don't know that job wey dem make you lose, you go see the one wey pass am. You no know. Then you carry gun, you go kill. Then you kill finish, you run go airport. You wan escape. Escape where? I think dem gbab you now. I put everything, no be say I dey lie, okay? It's so, so, so. I don't know what to talk. I beg, no carry law into your hand. Leave the case for government to handle. Double punishment. You go dey inside the prison, and your mind go dey tell you say wetin you do, or your mind go tell you say dem don die, but you dey inside prison, or you dey regret. May God have mercy on both of you. Yes, I will put it that way. Then may their soul rest in peace, and you, wey you wan go face the law, I pray Almighty God to forgive you too for taking somebody's life, because you don't have a right to take somebody's life. Na God have right to take life and to give life. Okay, that is our sister Cameroon wey dey stay America. Okay. This our Cameroon sister, the two people na Cameroon. This our Cameroon sister, I will still put the video there. Make una watch. Be like say this one get video. The first, this our sister Cameroon, dem speak French. Na French dem take talk. If you no dey understand French, you go see am. If you dey understand French, you go see am. This our sister carry in-law take do ritual. Woman, woman, woman for that matter. Ah, the thing shock me. In fact, no be say e shock me o, e shockalize me. I freeze. Wey I dey eat food, meat tire me when I see as e take package the in-law put for inside Ekula bus, side luggage. Woman, which money you dey find? You wey you don go, abi you never ever born? Ah, this woman go don get children because na elderly woman, don dey go elder. You just fit kill person because of money. You just fit kill person. You wey you don go labor room come out, you know how hard it takes to bring human being to this earth. To even carry human being for your womb for 9 months before you go still face the sweet and the hot. The pikin go come outside. Dem don train the pikin, don be adult. You slaughter am, you wan go sell am, you wan go do ritual. Whether na 4 million abi I no, 4,000, 400 abi, me I no just talk the money side because I no watch the, listen to the news by myself. E dey touching. I beg, na beg me dey beg o. Why I dey bring all those news come outside? I still dey beg you wey you dey watch me. Wey you get that kind mind, I beg, reduce am. Ritual money e no dey help anybody. Ritual money e no dey carry you go anywhere. Ritual money e no dey give peace. Ritual money e no dey give happiness. Ritual money, e no dey give success. Why I name these three? You no get happiness. E no carry you go anywhere. Happiness, success. Because that ritual money, any people, wey any child, maybe your own pikin, wey you use am train, e no get wetin e dey do. E no carry am go anywhere because na blood money. Happiness no dey inside you. If people you dey on top of money, you no get happiness, you no get rest of mind, you no get peace. That one na money? As you be mother, that is why I always say not all mother dey mother. Which advice you go give your pikin? You, wey you dey look me so, I pray, I where you wan for see this video. Dem don put you for inside creek like Nigeria. Nigeria na creek. Side prison, don dey there. You, wey you born pikin, wey you be mother, wey supposed to dey advise children, this kind of woman now, which advice you think say you fit give the pikin? E no dey. All those kind people na, dem dey born wayward children. God forgive me o. Their children go turn to something else for the street. Because you get mind. As a mother, you supposed to dey give your own pikin good example. Dey show good example. Now you go carry cutlass. You wan slaughter person pikin. Please, let's do things well. Work for your money. Wait for God time. God time is the best. Don't use your fellow human being to take make money just because of say you wan rich, you wan live big, you wan live large. Don't use fellow human being to make money, I beg. That is my advice for you. Please, if you dey plan to do that kind thing, remember God in heaven dey watch. Remember that person blood, that person life, e dey your hand. Remember that. Always think, say, if I do this thing to this person, what of that person do it to me? If you can put yourself in someone's shoe, I believe bad thing, you no fit do bad thing. Na be my own contribution. Let love lead and let do it well. Thank you, everybody. Thank you for watching this Naija TV show. If you never subscribe, what are you waiting for? Subscribe to this channel, this Naija Daughter TV. Okay, I dey talk am with Pidgin. I dey bring am come how I take see am. Na so I take dey bring am come for this channel. Please drop your comment in the comment section below. Wetin you think about this news wey I bring come? Whether the girl from America, she do am well as e take kill person, or whether that one wey dey Africa wey still use e in-law to take do money, whether e good or e no good. I wan see your comment in the comment section below. Hey, Naija Daughter, hey, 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 Naija Daughter, hey, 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 Naija Daughter, hey, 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 hey. See you in my next video. Case no, I dey happy say something like that happen, but I need to show myself. I need to do my thing. Oh, oh. Dès le début. Vas-y. Qu'est-ce qui s'est passé ? Puis à ça, Nous sommes arrivés ici à je suis même 20 heures, tranquille dans mes plans. 20h30. Nous sommes. Soyez audible, madame. J'ai pris une chambre là. Et nous sommes montés. Donc, nous sommes montés avec nos bières. Elle buvait la petite Guinness, Elle buvait ? La petite Guinness. Elle buvait le gin tonic. Elle est passée, elle a tapé la bouteille sur sa tête. Elle est tombée. Donc j'ai pris le début de le verre de la bouteille là. C'est ça que j'ai égorgé. Je suis rentré à la maison me coucher. Vous rentrez où ? Au Billy. Vous l'avez laissé où ? Ici dans cette chambre ? Dans la chambre. Dans cette chambre ? Non, la chambre d'en haut, 201. Pour quelle raison ? Hmm ? Qu'est-ce qui s'est passé pour que vous arriviez à poser cet acte ? Que j'étais dans une réunion dans mon village. Le village de mon mari, quoi. C'est où ? C'est le Bois Tindi. Donc, je dois de l'argent à peu près de 4 millions. Mon mari, bon, vu qu'il n'avait pas l'argent, il m'a dit que je vienne ici, au Billy. Donc, c'est une maison familiale. Là, avec son petit frère, mes enfants, nous sommes tous là. Donc, j'ai donc vu, il y a près de 4 ans que je suis endettée. J'ai donc vu, j'ai contacté un monsieur là, sur Facebook. Il dit que j'ai trop de problèmes, je me dépêche depuis 4 ans. Je fais un petit commerce, mais ça ne vaut pas grand-chose pour que je puisse rembourser mes dettes. Vendre encore comme ça, combien ? Pardon ? Vendre encore comme ça, combien ? Je ne vends pas, je n'ai jamais vendu. Je ne vends pas. Vous dites ? Je ne vends pas les corps. Quand vraiment on communique, j'efface nos conversations, je n'ai même pas son numéro de téléphone. Le monsieur là s'appelle ? Je ne l'ai jamais vu. Monsieur Ashraf, son nom. Madame, ce que je vous demandais à l'enquête, oui. Quelles sont les réelles motivations ? Ce sont mes dettes. Donc, il m'a dit que dès que je fais ça, je vais n'importe quel cimetière, je dépose le corps, je filme, je l'envoie. La direction de la valise, ça partait où ? Je partais à. Je crois qu'il y a un cimetière là. Seul ? J'étais seule. Seul. Qui découpe tout le corps et range dans la valise ? C'est moi, j'étais seule. Seul, vous pouvez ça ?